Sé le sou-préfè, la sayâte de la corâla de Tsavane. Lé adi la mima tsouza. Ti lé zan, lo Dani, sou-préfè, que lé portan pa on brame-soif, donc l'a remé fé na caviye. En se reverèn la sayâte, l'a zu tèlamin batoyî dan lo traquè, que la sè lé vènyâ tsopou, é pu ma fé l'a étâ dobedzi de moyî sa corâye, po rebetâ on bocon de cratche dan sa botse, trè to tachètse, tan ca que can l'a fayu sayî dou trin, noutron Dani lé tsezâ, é pu s'é apiatrâ pe lo revan de la gâre. Lé pa po deur, mé lé crouyo dzapé l'an pa mancâ de deur que lo Dani l'a voyu onorâ lo pèyi en fazan comme lo pape de Rome, en bayan on bézon a la têra.